ນີ້ ມັນລົງມາຕ່ຳໂຊນນີ້ ມັນພະຍາຍາມລົງມາຫາໂຊນນີ້ ນີ້ ໂຊນຂອງມັນ ເຫັນບໍ່? ຕົງກັນເປະເລີຍ. ຫາກວ່າມັນກາຍໂຊນນີ້ ໂອກາດທີ່ເຮົາຈະຂາຍນີ້ມີເດ້. ແຕ່ມາເບິ່ງແທ່ງນີ້ກ່ອນ. ອໍເດີນີ້ປັບເງິນໄປທີ່ 20 ຫຼຽນເດີ. ອໍເດີນີ້ຊື້ ຊື້ ຊື້ ຊື້ຂຶ້ນເລີຍທຸກຄົນ. ເຮົາສາມາດຕາມໄດ້ສວນໄດ້ເດີ. ອໍເດີນີ້ຊື້ຂຶ້ນເດີ. ບໍ່ທັນ. ໂອ້ ຂອງອ້າຍກໍຫາກໍອອກ. ມີຄົນໃດທີ່ທັນອອກຝັ່ງຊື້ບໍ່? ທັນອອກຝັ່ງຊື້ບໍ່ທຸກຄົນ? ອາຈານ ທັນ ທັນ ທັນ. ອໍ ກຳລັງກົດອອກ. ໂອເຄ ອາຈານ. ອອກຈາກ ທັນກໍມາລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນເນາະ ວ່າຈະສາມາດຂຶ້ນໄປໄດ້ບໍ່. ເນັດອ້າຍຂ້ອນຂ້າງວ່າຢາກຊ້າໆແດ່ເນາະ. ຂ້ອນຂ້າງວ່າຊ້າແດ່. ອໍເດີນີ້ປ່ຽນຢູ່ໄທວີ. ສອງ ໜຶ່ງ ໂອເຄ ວິນ. ມາງາມໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖືວ່ານະປັດຈຸບັນນີ້ກຳໄລເຮົາກະຂຶ້ນສູງ ຈາກ 507 ຫຼຽນເນາະ ຂຶ້ນສູ່ຢູ່ 535 ຫຼຽນ. ອໍເດີນີ້ກະກັບມາເດີນຢູ່ 15 ຄືເກົ່າເດີທຸກຄົນເດີ. ຫາກວ່າມັນຍັງລົງບໍ່ກາຍໂຊນນີ້ ເຮົາຍັງຊື້ຄືເກົ່າ. ຊື້ ຊື້ ຊື້. ອໍເດີນີ້ຕາມຝັ່ງບາຍຄືເກົ່າເດີ ຫາກວ່າມັນຍັງບໍ່ກາຍໂຊນກອບທີ່ອ້າຍຕີໄວ້ນີ້. ວິເຄາະຕົງເນາະຈຶ່ງຕາມ ວິເຄາະບໍ່ຕົງກໍຄືໃຫ້ສວນໄດ້ ບໍ່ມີບັນຫາເນາະ. ແຕ່ລະຄົນເລີຍເນາະ ຫາກວິເຄາະບໍ່ຕົງກັນເນາະ ກໍສາມາດຈະສວນກັນໄດ້ເນາະ. ມາເບິ່ງໂຊນນີ້ທີ່ອ້າຍເທຣດ ເພາະວ່າໃນໂຊນນີ້ເນາະ ມັນຍັງຢູ່ໃນກອບລາຄາເນາະ ທີ່ຢູ່ຝັ່ງຊື້. ໂອ້ ຕຶບ ປາ ໜຶ່ງວິອີກແຫຼະ ໜຶ່ງວິລົງ. ວ່າຊິກົດອອກ ມັນອອກ ເດັ້ງອອກຈາກ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເຮົາບໍລິຫານເງິນ. ນະປັດຈຸບັນກໍຍັງມີກຳໄລຢູ່ ເຮົາໃຊ້ກຳໄລເທຣດເນາະ. ຫາກຄົນໃດທີ່ເທຣດມື້ກີ້ມີກຳໄລກໍເອົາກຳໄລມາເທຣດ ບໍ່ຕ້ອງເອົາຕົ້ນທຶນ. ສະນັ້ນໃນອໍເດີນີ້ອ້າຍຈະໄປຢູ່ 20 ດອນເນາະ ບໍ່ໄດ້ຄູນເງິນຂຶ້ນໄປຫຼາຍເດີ. ໂອເຄ ອໍເດີນີ້ຢູ່ຝັ່ງຂາຍເດີ ຂາຍ ຂາຍ. ໂອ້ ບໍ່ທັນເນາະ ໄດ້ອອກແຕ່ອໍເດີດຽວເນາະ ວ່າຈະອອກຢູ່ປະມານສາມອໍເດີ ແຕ່ມັນອອກໄປບໍ່ໄດ້. ອໍເດີນີ້ຄັນທັນນີ້ຊິຊື້. ມາລຸ້ນນຳກັນ. ເບິ່ງກອບຂອງ Bollinger Band ກໍຍັງຢູ່ເໜືອ ສູງເກີນໄປ. ໂອ້ ຖືວ່າມັນພະຍາຍາມຂຶ້ນໂຊນນີ້ເນາະ ແລະ ພະຍາຍາມຫາ Bollinger Band ໂຊນນີ້ຢູ່. ເພາະສະນັ້ນໂອກາດນີ້ໜ້າຈະພາດເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາພາດໄປ ເຮົາພາດໄປຢູ່ຈັກໄມ້ລະທຸກຄົນ. ໜຶ່ງ ຫາກະສອງໄມ້ ຫາກະສອງໄມ້ ເຮົາພາດຫາກະສອງໄມ້ລະກະ ມັນເຫັນວິທ້າຍກະກົດຊື້ ມັນອອກຂາຍ. 80 ຫຼຽນເດີ ອໍເດີນີ້ເດີ 80 ຫຼຽນ. ອໍເດີນີ້ຊື້ຂຶ້ນ ຊື້ເດີທຸກຄົນເດີ ຊື້ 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 ຊື້. ສາມາດຕາມໄດ້ສວນໄດ້ ຊິບິນແລ້ວນະ ຊື້ຂຶ້ນເນາະ. ວິເຄາະຕົງຈຶ່ງໃຫ້ຕາມເນາະ ວິເຄາະບໍ່ຕົງກໍຄືໃຫ້ສວນ ແບບທີ່ອ້າຍໄດ້ບອກໄປກ່ອນແລກທີ່ເຮົາຈະເລີ່ມເທຣດນຳກັນ. ເພາະເປັນເງິນຂອງແຕ່ລະຄົນເນາະ ກໍອາດຈະບໍ່ແຕກຕ່າງກັນ. ສະນັ້ນຈະເຮັດແບບໃດໃຫ້ຕົວເອງມີກຳໄລ ບໍ່ໃຫ້ມັນຫຼຸດລົງເນາະ ກໍເຮັດເອົາເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລະ ບໍລິຫານເງິນຕາມທີ່ອ້າຍບອກ. ໂອ້ ໜຶ່ງວິອີກ. ຕະຫຼາດນີ້ບໍ່ໄດ້ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງກຣາຟອື່ນເບິ່ງເນາະ. ກຣາຟນີ້ເທຣດໄດ້ຍາກລະ ມັນສະວິງເທຣດໄດ້ຍາກລະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາປ່ຽນກຣາຟເດີ BNB ກໍບໍ່ໄດ້. ໂຊລານານີ້ແຮງຮ້າຍ. ດຽວໄປເບິ່ງກຣາຟ ໂອ້ ດອດຈ໌ຄອຍ XRP XRP ງາມຫວາ. ໂອ້ ທອງຄຳນີ້ກໍເປັນໄປໄດ້ຍາກເນາະ. ໂອ້ ຢາກເທຣດທອງຄຳຢູ່ເດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ມັນຍາກຫຼາຍ. ທຳມະດາ ອ່ະ ມາ XRP ເດີທຸກຄົນເດີ. ກຣາຟ XRP ນີ້ນິ່ງຢູ່ ໜ້າຈະເຂົ້າໄດ້ງ່າຍຢູ່ເນາະ. ມາ XRP ເດີທຸກຄົນເດີ ມາ XRP ນຳກັນເນາະ. ບໍລິຫານເງິນຄືເກົ່າເດີ. ສຳລັບຄົນໃດທີ່ເທຣດນຳອ້າຍເມື່ອກີ້ແມ່ນບໍລິຫານເງິນຕົວເອງຂຶ້ນໄປ. ຖ້າວ່າຄົນໃດທີ່ໄດ້ສວນແລ້ວມີກຳໄລກໍຄືໃຫ້ເດີນສະເໝີ. ຕົວນີ້ຈະເປັນໃນເລື່ອງຂອງການເດີນເງິນ. ອໍເດີນີ້ຈະຂໍເດີນຢູ່ 100 ກັບ 35 ເນາະ. ການເດີນເງິນຂອງອ້າຍເດີ ອໍເດີນີ້ເດີ ຄົນສາມາດທີ່ຈະເດີນໄດ້ເນາະ ຕາມຕົວເອງຍອມຮັບຄວາມສ່ຽງໄດ້. ເບິ່ງຈາກໂຊນນີ້ ຫາກວ່າເປັນໄປໄດ້ ທຸກຄົນບໍ່ເທຣດໄດ້ເດ້ໂຊນນີ້ ເພາະວ່າມັນອັນຕະລາຍແຮງ. ດຽວອ້າຍຈະຂໍເລືອກຊື້ຂຶ້ນຕໍ່ເນາະ ອ້າຍຈະຊື້ຂຶ້ນອີກ. ທຸກຄົນບໍ່ສວນກໍໄດ້ ບໍ່ຕາມກໍໄດ້ເດີ ເພາະວ່າອໍເດີນີ້ສ່ຽງຫຼາຍເນາະ. ເປັນຫຍັງອ້າຍຈຶ່ງເລືອກຝັ່ງຊື້? ເພາະວ່າໃນອະດີດເນີ້ຍ ມັນເປັນແທ່ງຄີ່ ແທ່ງແດງຢູ່ສາມ ແລ້ວກະແທ່ງແດງຢູ່ສາມ ເປັນແທ່ງຄູ່ກັນເລີຍ ແຕ່ມັນລົງມາພັກໂຊນນີ້ເປັນສອງ. ສະນັ້ນໂອກາດທີ່ມັນຈະຂຶ້ນຂຽວແລ້ວໄປຫາໂຊນນີ້ ອ້າຍກໍເລີຍເລືອກອອກຝັ່ງຊື້ເບິ່ງ. ຄົນໃດທີ່ບໍ່ຕົງກະສວນເນາະ. ໂອເຄ 1 ວິເນາະ ຍັງດີດຂຶ້ນໄປໄດ້. ຖືວ່າເຮົາກັບມາມີກຳໄລເນາະ ຈາກທີ່ເຫຼືອພອດຢູ່ 400 ເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນໃນເລື່ອງຂອງການເຂົ້າເທຣດເນາະ ຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ເນາະ ທຸກຄົນເນາະ. ມັນອາດຈະສະວິງ 1 ວິ ອາດຈະປ່ຽນກຣາຟແບບນີ້ເລີຍເນາະ ຫາກວ່າຄົນໃດທີ່ເທຣດນຳເນາະ. ເຮົາບໍລິຫານມາ 15 ຄືເກົ່າ. ອອເດີນີ້ຍັງຈະຂໍເລືອກຊື້ເດີ ຕາມຊື້ຄືເກົ່າເດີທຸກຄົນເດີ. ອ້າຍເລັກ ເຄຼຍບິນໃຫ້ແດ່ບໍ່? ວິເຄາະຕົງຈຶ່ງຕາມເນາະ. ໂອເຄ ດຽວອ້າຍໄປເຊັກເບິ່ງເດີ. ວິເຄາະຕົງຈຶ່ງຕາມ ວິເຄາະບໍ່ຕົງກໍຄືໃຫ້ສວນຄືເກົ່າເດີທຸກຄົນເດີ. ມາລຸ້ນນຳກັນເນາະ ກຣາຟຂອງ XRP ເຮົາປ່ຽນມາກຣາຟ XRP ເດີທຸກຄົນເດີ ນະປັດຈຸບັນເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເທຣດກຣາຟ Ethereum ລະ ເພາະວ່າມັນດີດ 1 ວິເນາະ. ປຶບ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ເລີ່ມ ດີດ ບໍ່ໄດ້ຈັດ DCA ນີ້ເດ້ ເລີ່ມກຳໄລລະ ເລີ່ມກຳໄລລະທຸກຄົນເອີຍ. ກຳໄລເຮົາເລີ່ມເພີ່ມຂຶ້ນ ເພີ່ມຂຶ້ນລະ. ໂອ້ຍ ເລັກເຮົາ ອີກໄປ 60 ຫຼຽນ ຫົວໃຈເຮົາເຕັ້ນຕຸບໆ ເຮົາກັບມາກຳໄລຢູ່ 30. ໂອ້ ຄ່ອຍໆເທຣດ ບໍ່ຕ້ອງອໍອິນເດີ ບໍ່ສະນັ້ນເຮົາຈະເຈັບໜັກເດ້. ອອເດີນີ້ 15 ອັນເກົ່າ ອອກຝັ່ງຂາຍເດີ ອອເດີນີ້ຂາຍ ຂາຍ ຂາຍ ສາມາດຕາມໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າໃນໂຊນນີ້ມັນຂຶ້ນຮອດກອບລາຄາສູງສຸດຂອງມັນລະ ມັນມີໂອກາດເນາະ. ມັນມີໂອກາດທີ່ຕະຫຼາດເນີ້ຍມັນຈະລົງມາຫາໂຊນທີ່ເປັນແນວຮັບຂອງມັນອີກຄັ້ງໜຶ່ງ. ຕົວນີ້ຈະເປັນໃນເລື່ອງຂອງການເຂົ້າເທຣດໃນຈຸດທີ່ມັນຂຶ້ນຫາລາຄາສູງສຸດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ວິເຄາະຕົງອ້າຍຈຶ່ງໃຫ້ຕາມເດີ ວິເຄາະບໍ່ຕົງອ້າຍໃຫ້ສວນຄືເກົ່າເນາະ. ບໍ່ 1 ວິຕິ ອອເດີນີ້ນະ ບໍ່ວິໜຶ່ງນະ ເຮັງໄວ້ນີ້ ເຫັນບໍ່? ເລີ່ມກຳໄລລະ ເລີ່ມກຳໄລລະ. ນະປັດຈຸບັນນີ້ຈາກພອດ 566 ປັດຈຸບັນເນາະ ກໍຖືວ່າເຕີບໂຕເກືອບ 50 ກວ່າຫຼຽນເນາະ ແຕ່ວ່າຫຼາຍເປີເຊັນເຕີບ ແຕ່ວ່າ 10 ເປີເຊັນຂອງຕົ້ນທຶນເລີຍເນາະ. ໂອເຄ ມາອອເດີນີ້ອີກອອເດີໜຶ່ງເນາະ ເຮົາອອກຝາກຊື້ເດີ ຊື້ ຊື້ ຊື້. ຫາກວ່າໂຊນນີ້ມັນເປັນແທ່ງທີ່ວ່າໃກ້ກັບເສັ້ນ Bollinger Band ຫຼາຍ ທີ່ເປັນຄ່າສະເລ່ຍໂຊນນີ້ ໂອກາດທຳກຳໄລຂອງເຮົາມັກຈະຊື້ຂຶ້ນເນາະ ທຸກຄົນສາມາດເຂົ້າໄປເບິ່ງບົດຮຽນໄດ້ໃນໂຊນນີ້ເນາະ. ຫາກວ່າມັນບໍ່ສາມາດລົງມາທະລຸຖານນີ້ໄດ້ ເຮົາຈັ່ງຈະຊື້ຂຶ້ນ ມີໂອກາດທີ່ມັນຈະດີດເນາະ ຄືໃນແທ່ງອະດີດຂອງມັນນີ້. ກໍມາເບິ່ງນຳກັນໃນໂຊນນີ້ວ່າຈະດີດຂຶ້ນໄປໄດ້ບໍ່ ມີເປີເຊັນຢູ່ ຕຶບ ໂອເຄ ເຫັນບໍ່? ຖືວ່າເປັນໄປໄດ້ຕາມທີ່ເຮົາເຂົ້າເນາະ ຖືວ່າແຕ່ລະຄົນທີ່ຕາມໜ້າຈະມີກຳໄລ ແຕ່ລະຄົນທີ່ຕາມຫຼັງໆ ໜ້າຈະມີກຳໄລຢູ່ ເພາະວ່າອ້າຍກະມີກຳໄລ 70 ກວ່າຫຼຽນ. ໂອເຄ ມາ ດຽວເຮົາຈະໄປອີກອອເດີໜຶ່ງເດີ ອອເດີນີ້ເປັນອອເດີຝັ່ງຂາຍ ເຮົາຈະຂາຍ ອອເດີນີ້ເປັນອອເດີຝັ່ງຂາຍເດີທຸກຄົນເດີ ອອກໄປຢູ່ກໍບໍ່ຫຼາຍ ບໍລິຫານອອກ 15 ຫຼຽນໄປ ດຽວໄດ້ຄວາມແລ້ວ ທຸກຄົນສາມາດທີ່ຈະວິເຄາະຕົງກັນຈຶ່ງຕາມອ້າຍໄດ້ເນາະ. ມາເບິ່ງໂຊນນີ້ເດີທຸກຄົນເດີ. ລຸ້ນນຳກັນ. ໂອເຄເນາະ ມີກຳໄລ ແຕ່ວ່າເຮົາເກືອບ 100 ຫຼຽນເດ້ ເກືອບເຂົ້າ 100 ຫຼຽນ. ໂອເຄ ໄປອີກ 15 ຫຼຽນເນາະ. ແຕ່ລະຄົນທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາມີດຕິງນີ້ ໄດ້ພາກັນມີກຳໄລກັນເບິດບໍ່? ມີກຳໄລບໍ່ ຫຼືວ່າຂາດທຶນຢູ່? ໂຕອ້າຍນີ້ມີກຳໄລ ຂາດທຶນຢູ່ປະມານ ອອເດີນີ້ຂາຍເດີ ຂາຍ. ໂອ້ ທັນຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ທັນຢູ່. ຂອງອ້າຍຍັງທັນຢູ່ເນາະ. ອາຈານຕັດ ເມື່ອກີ້ອາຈານວ່າຂາຍສອງວິສຸດທ້າຍ ມືໄວກວ່າໜ້າເສຍຫຍັງຈັກ. ໂອ້ ທັນຢູ່. ມົວແຕ່ລົມກັບແຕ່ລະຄົນເນາະ ກໍເລີຍອໍ ອິນຕາມໄມ້ຕິດເດີ. ໂອ້ ອັນຕະລາຍເດ້ ອໍອິນ. ອ້າຍບໍ່ກ້າອໍອິນເດ້ທຸກຄົນ. ອໍອິນຕອນ 50 ຫຼຽນນີ້ຫຼາຍ ຖ້າບໍ່ຫຼາຍເດ ຄົນນັ່ງໄຫ້ເບິດມື້ເດ້. ແຕ່ພອດນ້ອງມັນປະມານ 50 ໄປ ໄປ. ອ້າຍບໍ່ກ້າອໍອິນເດ້ທຸກຄົນເດ້. ເພາະຫຍັງອ້າຍຈຶ່ງວ່າອ້າຍບໍ່ກ້າອໍອິນ? ເພາະວ່າພອດຫາກວ່າເສຍ ກໍຄືເຮົາຈະໄດ້ແຕ່ ຫຼຽນໜຶ່ງ ໄດ້ແຕ່ເບິ່ງຫຼຽນຊື່ໆເນາະ ບໍ່ໄດ້ກຳໄລ. ໂອ້ ຖືວ່າເຮົາໄດ້ 100 ຫຼຽນເນາະ. ຢຸດເລີຍທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ເຮົາກຳໄລຢູ່ 200 ກັບ 2 ຫຼຽນເນາະ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຫົກອອເດີຕິດ. ເຮົາມາວິນຫົກອອເດີຕິດ ດຽວມາເບິ່ງວ່າໄດ້ບໍ່ ກ່ອງຂອງຂວັນເນາະ. ຢາກແນະນຳເປັນສິ່ງທີ່ດີ ຫາກວ່າຕະຫຼາດມັນນິ່ງຄືກຣາຟຂອງ XRP ນະປັດຈຸບັນ ສາມາດເຂົ້າໄດ້ເລີຍ ເທຣດໄດ້ຕໍ່ໄດ້. ແຕ່ກໍລະນີທີ່ມັນເທຣດແລ້ວສະວິງ ຄື Ethereum ເຮົາເທຣດເມື່ອກີ້ ຕາມທີ່ທຸກຄົນເຫັນເມື່ອກີ້ ອ້າຍແນະນຳໃຫ້ຢຸດເລີຍ. ບໍ່ແນະນຳໃຫ້ເທຣດຕໍ່ ເຮົາເກັບມື້ລະໜ້ອຍດີກວ່າ ເຮົາຈະເສຍຫຼາຍບາດດຽວ. ສົມມຸດວ່າມື້ນີ້ເຮົາມີພອດຢູ່ 500 ເຮົາເກັບໄດ້ 100 ຫຼຽນ ເຮົາຢຸດ. ບັງເອີນເຮົາກົງກັນຂ້າມ ເຮົາບໍ່ຢາກຢຸດ ເຮົາຢາກໄປຕໍ່ ແຕ່ມັນກັບມາຕິດລົບເບິດທັງ 400 ຫຼຽນ 500 ຫຼຽນນີ້ ເຮົາເຈັບເດ້ທຸກຄົນເນາະ. ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ເປັນເດ້ ເງິນຕັ້ງ 10 ປາຍລ້ານເນາະ 10 ປາຍລ້ານ ເຮົາມາໄດ້ 2 ລ້ານກີບ ກໍຖືວ່າດີທີ່ສຸດ. ຕົວນີ້ຈະເປັນຈຸດເຂົ້າເທຣດຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ເນາະ. ທຸກຄົນສາມາດທີ່ຈະແຄປຈໍຈຸດນີ້ ແລ້ວກະໄປເບິ່ງເພີ່ມເຕີມໃນຈຸດເຂົ້າທີ່ອ້າຍພາທຸກຄົນເທຣດໃນມື້ນີ້.